Onar Arkan tolla óiyum kurban, Arkan dec zindabad, ek din gó- الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Bayanul Qur'ani was Sunnah ek nombor gurufór tamam mu'azzaz sami'in kiram, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acá gorí de onora beggún bála asó, Allah subhanahu wa ta'ala onora beggúnore bála rakók. Añí aijja onorar samne añára ze nomás forí, nomásor mazé 51 kán sunnot asé. Añára onekeyi hoói no farí. E nomásor mazé 51 kán sunnot asé, kintu noó onorar samne hoi ekkán boyan goijjum, beggún to boyan gorá no sombob óibo. Tó aijja háliya foóru gorí gorí incállah beggún boyan ói zaibo one. Tó aijja hoi ekkán nomásor sunnot boyan gorí bolla buli házir óiyi. Aqulu billahi tawfiq. Nomásor mazé 51 kán sunnot asé de, héçe ek nombor sunnot óilo, tokbire taharima hoibar somot mazé uzu óiyoré tíyon. Yáni matáre niso no gorí, matáre yó uzu goríyoré tíyon. Tokbire taharima hoónan to foroz. E tokbire taharima hoibar somot mazé matáre hémmikka gorí no rakón, matáre uzu gorí rakón, yián sunnot. Dui nombor sunnot óilo, nomás foríbolla tíya yundí híya dunú théngor dormiyanor mazé sair oñl borabor fárot rakón. Nomás foríbolla tíya yundí híya dunú théngor dormiyanor mazé sair oñl borabor fárot rakón. Sair oñlottú ar bicí fárot no rakón. Hotá buzón né ziya? E bicí maincé en sere tíya ya. Nomásor mazé sair oñl zeddúr fárot, eddúr fárot gorí, dui théngor dormiyanor mazé eddúr fárot rakí gorí nomás foríbolla tíyon, yiáno sunnot. Tin nombor mazé muktodir tokbire taharima, imamor tokbire taharimar fúañti on. Muktodir tokbire taharima, imamor tokbire taharimar fúañti on. Tar mani óilo, imame tokbire taharima hoódde híya fúañti fúañti muktodi ókkole yó tokbire taharima hoi felon. Kintu ekkán hotá mone raká foribó de, honó uggwá maincór tokbire taharima, imam sáfor tokbire taharimar age fúra giyé goi hoódde óile, manúic ibá tokbire taharima ki no óibo, sóhi no óibo. Eddurot nomás fori féladde nomás dé no óibo. Honó uggwá maincé imamor tokbire fúañti, muktodir tokbire taharima, imamor tokbire taharimar fúañti, muktodir tokbire taharima on sunnot. Kintu honó uggwá muktodiye tokbire taharima hoibar somot mazé imamor age céc gorí félaiyé, imamor age muktodittún tokbire taharima hoiyé giyé goi. Te hoódde óile manúic ibá tokbire taharima sóhi no óibo, manúic ibá edduror mazé nomás fori féladde óile manúicor nomás no óibo. Sair nombor sunnot óilo, tokbire taharima hoibar somot mazé dunú hátoré han foijjonto tulon. Tokbire taharima hoibar somot dunú hátoré han foijjonto tulon. Han foijjonto keéngori tuliba? Átor ziín oñlor matá asé, íinoré hanor uor hasale borabor ófan gorí, éndilla gorí ki gorón? Dunú átoré han borabor tulón. Hotá buzón né ziya? Fañs lombor mazé átor talluare kebla dikká rakón. Nomás foribár niyot baníbar somot mazé átor talluare kebla dikká, fosím dikká rakón. Ebong maincé átor engori beha gorí ki goré? Niyot bané, zar karone ó átor tallagún hana asé dikká ói zagói. Beha gorí át tulé dui talla bulibá. Ítalla átor talluare fosím dikká óde endilla gorí átor diyóre bídiyo no, e sófa dahái no farir, ondilla bídiyo óito gorí dahái tam direk goré. Toi engorí óre átor talla fosím dikká ófan gorí, engorí ki gorón? Nomás forón, mane engorí óre átor tulón han borabor, yían ekkán sunnot. Só lombor mazé átor oñloré nizor hálotor mazé rakón, Mane átor oñloré bicí kúlla yó no, bicí bono no, dormiyani mikká gorí átor oñloré rakón. Átoré han borabor tulibar somot de átor oñl beggúnoré ekkuare baníyo no rakón, ekkuare séraiyo no rakón, dormiyani mikká gorí, mazíla mikká gorí, ekka ekka farot gorí, endilla goríyoré átoré rakíyoré han borabor átoré tulí nomás forón. Niyot banón. Yían ó sunnot. 7 lombor or mazé de den hátor átor talluaré báñ hátor átor talluar fiçór uore don. Den hátor átor talluaré báñ hátor átor talluar fiçór uore don. Bóut ki niyot bañdé de, den hátor zibá surgirá asé, átor talluar uore surgirá íbaré, báñ hátor surgirá zibá asé íbaré borabor gorí de. Yían sunnot or hélaf. Bídiyo no dahái no faillé muckil ói diya, ónora kuara daháitam. Mani, átor talluaré, báñ átor, átor talluar uore fiçór uore diyoré ki gorón, niyot barón. Abar kinnolé de buijjól loi, átor zibá surgirá asé, íbaré sibi dorón. Ar tinnuaré uottú di rakón. In bídiyo óito bóli ar bicí nizze óito dahá. Te ónora fúnduri fúniyoré buzíbolla kucíc goríba diriya. 8 lombor or mazé kinnoloré ar buijjóloré hálka banayoré zibá surgirá asé íbaré dorón. Kinnoloré de buijjóloré hálka banayoré átor zibá báñ átor surgirá asé íbaré dorón. Ufoye hoiyé diya na. Íbaré dorón. Yían ó sunnot. 9 lombor or mazé mazór ze tinnwá oñl asé, den átor, átor talluaré de báñ átor, átor talluar rakíba. Kinnolé de buijjólé to átor surgirá ki goríba? Sibi dóriba, kintu ó ar tinnuwá oñl tákibo dé, íinoré, hé durór mazé uottú ki gorí don? Rakí don. 10 lombor or mazé nagír nise átoré bañdón. 10 lombor or mazé nagír nise átoré bañdón. Yían ó nomazor sunnot. 11 lombor or mazé takbiratul tahrima Allahu Akbar hoi niyot bañdí baade sána forón, سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا إله غيرك. E ki banó sána forón. Hotá buzón diya. Toóile yá hoón boyan goijjí diya. 11 wán. 11 wán boyan goijjí. E 11 wán de boyan goijjí, iín beggún tíya ibár sunnot. Añára nomás foribólla tíya iín de bana tíya mazé hoón sunnot asé de, 11 wán tíya mazé sunnot asé. Tíyar hálotor mazé 11 wán sunnot. Añára bicí maincé iín nozaní, iín nozaní nomás fori dóri añára kamil báfe fura fori sóob nofaiyúm, dustó ahbab ókkol. Ítalla añárattú iín cíkan sá, yára ulamaye keram ókkolottú iín fusár dó nogorí añára. Ítalla añárattú dustó ahbab ókkol, añárattú cíkan sá iín. E gurúfor mazé onorattú hono ekkán masala fosólla forer, onora masala fosólla foribá. Ulamaye keram ókkol asé, onorar zoto sualat ókkol lamibó, ín beggún fúniyoré jowabat ókkol onoráre dibó. Ítalla añára fottíkkan hotáre nozane diyan fusár goríyoré añára thík gorí, zibon zabon thík gorí, táke añára akérator mazé Allah taalar sámne sóhi báfe hísab kitab diyé zone zai faribán. Añára háyat yíanor level borbad gorí félai diyé, dustó ahbab ókkol. Hono hañs nodibó. Ítalla añára nomazor sunnot mustahab zin asé, beggún riayat goijjum. Allah añára beggúnore nomazor sunnot mustahab riayat goijjum. اللهم آمين. هذا والله أعلم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.